Idee ciare. N'altra carateristica per dimostrare la particolarità del nostro dialeto xe i verbi. I verbi. Ciapemo, eco, i verbi, i verbi, sì, senti qua, un po' di gramatica. Verbo magnagati, magnare, tenti qua. Magnare al presente fa mi magno, regolare. Scusa, ghemo da cenare tuti quatro. Parché ti, scusa? No, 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 è un esempio, sto facendo... Ah, è un esempio. I tempi dei verbi. È un esempio. Futuro, anca quelo xe regolare, magnarò. Eco, ordina anca pa noialtri. No, parché mi me faria un spaghetin. So drio farghe un esempio dei tempi. Magnameo. Ciò, che modo xeo? Riflesivo, rifleti, rifleti. Senti qua, se digo mi go magnà, che tempo xe? Tempo che magnemo anca noialtri. Ma no! Ma no, dai. No, no, il tempo grammaticalmente è il passato prossimo. Qua volevo arrivare, passato prossimo, passato prossimo. Perché una delle cose che contraddistingue appunto noialtri veneti xe che no usemo mai il passato remoto, ma solo e unicamente il nostro passato prossimo. In parole povere, gavìo mai sentìo voialtri un veneto dire magnai? Magnai. Magnai. Magnai una buona brasola di mas-cio. Ma difficile che... Gavìo mai sentìo un veneto, vicentin, dire bevvi? Bevvi un goto di vino clinto che puntò. Bravo! Che puntò. Consecutio, bravo, tempore. Bravo, bravo, esato. Questa sì, esato. Gavìo mai sentìo un veneto, un vicentino magari, dire fui, fummo? Al masimo dixe grasie, no fumo. Eco. Sopratuto dopo a brasola. Dopo a brasola. Perché un veneto doc, un veneto verace, si fa torturare. Si fa strappare la lingua piuttosto che cedere all'italico passato remoto. Sì. Veneto! Veneto polentone! Veneto polentone separatista! Inginocchiati! Giù! Che te magna mai? Giù! Veneto polentone, inginocchiati davanti all'inquisizione letteraria e linguistica della lingua italiana. Veneto, rinunci tu al passato prossimo e a tutte le sue tentazioni? Rinunci tu? No! Come dice anche il Vangelo, ama il passato prossimo tuo come te stesso. Ah, prendi! Ah! Maledetto! Maledetto polentone, ma ti piegherò! Vigliachi, farabuti, puei! Zitto! Polentone d'un veneto! E abiura, abiura il passato prossimo e abbraccia anche tu il passato remoto, che fu dei nostri sommi letterati, dei Danti, dei Boccacci, dei Manzoni. Ma quanta gente seria! Zitto! Ripeti con me. Andai. Andai! Bravo! I me denti xe andai! Maledetto! Ah! Maledetto! Polentone! Ripeti con me! E me ga spostà el ponte! Ripeti con me. Risi. Risi. Bravo. E bisi! Maledetto! Ah, maledetto polentone, maledetto! Ma ti piegherò, ti piegherò, polentone! Cioè, ogni sera co sto quarto d'ora xe un disastro. Ciò, go tuta sta stagion da fare! Veneto, ti do l'ultima possibilità per redimerti. Riempiti anche tu la bocca di questo dolce passato. Feci. Quale parola oscena dicesti? Luamaro! Ciò, i me a ga proprio mesa in boca! Dialeto libero, Dante teron, Manzoni, go!